Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi tlâo, tơlơi pơpŭ rơ̆k jăn 40 hrơi. Hrơi khua amăng sapăn, thŭn đăo C. Tui hră hiăp Adai Mathiơ črăn 6, črăn 1 truh 6, 16 truh 18. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Yang Mathiơ. Ư ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Čơđang bĕ, anăm ngă tơlơi tơpă hiam ih ƀơi anăp arăng, kiăng kơ arăng ƀuh ôh. Tui anŭn mơ̆ gih ƀu hmâo ôh tơlơi pơpŭ bơni mơ̆ng Ama ƀing gih pô dŏ ƀơi adai. Anŭn lơ̆m ƀing gih pơpha ngăn kơ ƀing rin, anăm yŭp tơdiăp kơ anăp ƀing gih ôh kar ƀing pô ngă mă. Pơƀuh amăng sang jơnum hăng ƀơi jơlan, kiăng kơ hmâo tơlơi ư ang mơ̆ng ƀing anăm. Sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, gơñu hmâo laih tơlơi pơpŭ. Samơ̆ lơ̆m gih pơpha ngăn kơ ƀing rin, tơngan ieo anăm brơi thâo anŏ tơngan hnuă ngă ôh. Tơdah mơ̆ bruă ih pơpha ngăn jing gom, hăng Ama ih pô ƀuh amăng tơlơi gom, Ama pơblĕ kơ ih. Laih anŭn lơ̆m ƀing gih iâu laĭ, anăm ngă bruă tui ƀing pô ngă mă ôh. Gơñu khăp iâu laĭ, dŏ dơ̆ng amăng sang jơnum hăng ƀơi jơlan kiăng kơ arăng ƀuh. Sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, gơñu čơkă laih tơlơi pơpŭ. Kơ ih, lơ̆m ih iâu laĭ, mŭt bĕ amăng sang, krư̆ bĕ amăng hăng iâu Ama ih pô dŏ amăng tơlơi gom, hăng Ama ih pô thâo ƀuh ƀơi tơlơi gom, Ama pơpŭ bơni brơi kơ ih. Lơ̆m ƀing gih dŏ ư̆, anăm ngă bruă ƀô̆ mơta ôh kar ƀing pô ngă mă. Gơñu ngă hning pơngot, kiăng kơ arăng thâo gơñu dŏ ư̆. Sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, gơñu čơkă laih tơlơi pơpŭ. Lơ̆m ƀing gih dŏ ư̆, akŏ bĕ, čơčeo bĕ, pač ƀô̆ bĕ, đah mơ̆ arăng ƀu ƀuh ih dŏ ư̆. Samơ̆ kơnơ̆ng kơ Ama ƀing gih pô dŏ amăng tơlơi gom ƀuh, hăng Ama ƀing gih pô dŏ amăng tơlơi gom, Ama pơpŭ bơni kơ ƀing gih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Sĭt hiăp Adai ta phrâo hmư̆. Mơ̆ anŭn tlâo mơta bruă. Bruă mơta sa, bruă pơpha kơ ƀing rin. Bruă mơta dua, bruă iâu laĭ. Bruă mơta tlâo anŭn, bruă ư ang. Bruă pơpha kơ ƀing rin. Anŭn ñu laĭ samơ̆ lơ̆m ƀing gih pơpha kơ ƀing rin, anăm tơngan ieo anăm brơi thâo anŏ tơngan hnuă ngă ôh. Đah mơ̆ bruă ih pha jing gom. Anŭn kâo pơpŭ pơpŭ Khua Yang Adai. Sĭt ta pơpha ngăn kơ ƀing rin, ta pha abih pran jua abih tơngia ƀing ta. Mơ̆ mơ̆n tơlơi ta pha ngăn kơ ƀing rin, ta ƀu hmâo tŭ glaĭ ôh, ta ƀu hmâo yŭ glaĭ ôh, čang kơ hmâo kơmơi, čang hmâo glaĭ kơ ta. Ta pha ngăn kơ ƀing rin, čang abih pran jua ta hmâo pran khăp, ta hmâo tơlơi pap. Abih pran jua ta. Anŭn yơh tơlơi Ama Adai kiăng. Yơh ta pơpha tui ta kiăng ôh. Čang kơ arăng hmư̆ hing ang ta thâo gum yum mơnuih ôh. Thậm chí kơ ta hăng Ama Adai đĭ thâo. Ƀu hmâo tơlơi thâo. Anŭn, Ama Adai amra ƀuh tơlơi gom, Ama pơblĕ kơ ta hrup pơtơ̆ anŭn. Bruă mơta dua, čang bruă iâu laĭ. Lơ̆m ƀing ta iâu laĭ anŭn, tơ ñu laĭ anŭn. Kơ ih lơ̆m ih iâu laĭ anŭn, mŭt bĕ amăng sang, krư̆ bĕ amăng, hăng iâu Ama ih pô dŏ amăng tơlơi gom, Ama ih pô dŏ amăng tơlơi gom, Ama pơblĕ kơ ih. Anŭn ta pơpŭ pơpŭ Khua Yang Adai mơ̆n, lơ̆m mơ̆ng iâu laĭ. Iâu laĭ mơ̆n, iâu laĭ kơ wơ̆t kơ ta pô, kơ sang anŏ ta pô, wơ̆t kơ abih bang mơ̆n. Ƀơi iâu laĭ ta laĭ kơnơ̆ng kơ ƀing ta khăp kiăng ôh. Iâu laĭ kơ abih ƀing sat ƀing răm, yua ƀing pô ñu yom jơ̆ng ră, ƀing pô đŭt jơlan. Iâu laĭ abih bang mơnuih. Anŭn tơlơi iâu laĭ. Iâu laĭ hmâo tơlơi, abih ta iâu laĭ pha, pô čô ta tơña laĭ, pơmĭn lĕ pha. Anŭn jing Ama Adai yôm ƀu tui ta iâu laĭ ôh. Anŭn iâu laĭ lơ̆m ta iâu laĭ, ta krư̆ bĕ amăng, hăng iâu Ama ih pô dŏ amăng tơlơi gom, Ama pơblĕ kơ ih. Anŭn lơ̆m ta iâu laĭ. Anŭn mơ̆ mơ̆n ta laĭ anŭn tơlơi iâu laĭ anŭn. Bang pĕ ta pơñap pha iâu laĭ ta hăng Ama samơ̆. Ta pô čô ta ñu pơmĭn lĕ pơkŏn. Pơmĭn ta yôm ta pơblĕ. Anŭn jing Ama ñu ƀu hmâo tơlơi ta iâu laĭ. Lơ̆m ta iâu laĭ ta abih pran jua abih tơngia ƀing ta mŭt hrŏm sa bit. Anŭn ta iâu laĭ. Anŭn Ama ñu amra hmư̆ tŭm tơlơi ta iâu laĭ. Ta bruă mơta tlâo tơ̆ng bruă ư ang. Lơ̆m ta bruă ta ư ang anŭn, anŭn ñu laĭ lơ̆m ƀing gih ư ang, ta kŏ bĕ, čơčeo bĕ, pač ƀô̆ bĕ, đah mơ̆ arăng ƀu ƀuh bruă ih dŏ ư̆. Samơ̆ kơnơ̆ng kơ Ama ƀing gih, pô dŏ amăng tơlơi gom ƀuh, hăng Ama ƀing gih, pô dŏ amăng tơlơi gom, kơnơ̆ng pơpŭ bơni kơ ƀing gih. Anŭn nao bruă ư ang, tơlơi hrơi tlâo anai, hrơi pĭt kơ pô tian 40 hrơi. Tơlơi bruă ư ang. Tơlơi ƀing mă mơ̆ng 18 thŭn truh kơ 60 thŭn, bruă ư nao kŭn tơlơi kŭn rong. Čăm mă mơ̆ng tơlơi mă mơ̆ng 14 thŭn kơ ngŏ nao, tơlơi kom ƀơ̆ng ñăm đŏng, tơlơi ñum ră wă lu, tơlơi kom, tơlơi kom kơ Yêsu Khua. Ñu djai hăng pơkiaŏ pơkal, hrơi tlâo, hrơi rơma. Tơdah ƀing păng pơyom tê, păng tlâo bruă ñu pơtă tam bê, lĕ bruă pha ngăn kơ ƀing rin, lĕ bruă iâu laĭ, bruă ư ang, čang kơ yua tui tơlơi pơyom tê čang kơ rĭm čô ƀing ta, ta kir ngă hơdip tui hăng pơyom tê ñu pơtă tam bê, čang kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀing păng pơyom tê, čang mă tê, kơ kơkuh pơkŭm čang kơ rĭm čô ƀing ta. Amen.